Кюн ашхы болсун, Оля эгечим. Ашхылыкъ кёрюгюз. Кёп джашагъыз. Хапар бир айт кесинги юсюнгден къарачай тилде. Къайда туугъанса? Туугъаным Къазахстанда, 57-чи джыл январда. И бери 5-6 ай болуп келгенбиз Къазахстандан. Бешикде? Ну, хо, на руках, бешикде. Хо, мында да бешикде. Келгенликге юй ишлейбиз деген элле да, бешикде сала эм да, ингирге дери тура энг, дейди анам. Там хоншу къарт къатын къарай эд, дейди, айтхана. Но тынч сабий энг да, иги тура энг, дейди, бешикде. Кеслери, юй кесигизми ишлеген элле, атанг, ананг? Атам ишлеген, атам да. И саман иш кеслери этип, энди. Биз да алай этген эдик. Саманла этип. Саман да этип, агъач да этип, болумлу эди атам да, анам да алай ишлегенди. Атам вообще джашауунда юч юймю ишлегенди, Фатима, юч юй ишлегенди. Ну, къолу келишген, неме, бу да джити болуп. Оля, юйдегиде нече сабий бар эдигиз? Алты сабий. Алты. Сен къайсынчыса? Мен ючюнчю. Эм уллу къарнашыбыз, эм гитче да къарнашыбыз. Арада тёрт къыз. Мен ючюнчю. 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 Ну, тёрт къыз чыгъады, мен ючюнчю эм. Оля, школгъа мындан баргъанса, Джингирикде? Хо, Джингирик школгъа 5 джыл окъугъанма да, ма былай чыкъгъан. Сора? Сора артдан, къайдам, былай, неме кибик эдим, он тёрт кюн кибик городха баргъан эм. Анда иги, билесе да, ол заманда орус школда бий элле да. Арада джюрюп окъугъанма, анда бошагъанма, третья школа. Правда, чачдыла ол иги школну. Вот третья, мне так жалко. Да джангыртабыз дейдиле, билмейме, джангыртабыз. Огъай, сам стена, чачдыла да с нуля. Третья школаны ишлеп, башына кёчюрдюле да. А там же каменный, къалай иги стеналары, заты бар. А нек чачхан болурла? Вот не знаю. Энди ала къралны немеси. Иши, джумушу. Алайгъа дворец кибик ишлейле, а орну да пустой, а третья школаны башына кёчюрдюле да. Там да раньше вот эти иги учителя, такие хорошие. Ким эди биринчи устазынг, аты къалай эди? Биринчи Полина Томпуровна деп. Мында Джингирикде Полина Томпуровна деп. Полина Томпуровна тукъуму къалайды? По-моему, Хасанова, если не ошибаюсь. Хасанова? Если не ошибаюсь. Мында школда, а потом там. Джингирикден? Потом там. Анда вот эсингде, а сен билмейсе, кеч келгенме эсе, Бушуева зат деп бар элле, неме, директор школы. Танымайма. Кипкеев Къурманны къатыны завуч болуп, вот. Аха, ректор эди да Кипкеев Къурман. Хо, ма аны къатыны завуч школы. Орусму эди, къарачаймы эди? Къатыны орус эди, Людмила Сильвестровна деп. Русовед, потом Анна Бегиулова была, Макаровна деп, там вот третья школа, третья. Ну, иги школа эди, хорошая, у меня хорошие впечатления. Оля, энди эсинге бир тюшюр юйюр джашауну. Вот ата-ана къалай джашай элле, сабийлерин тырмашыргъа къалай юрете элле? Юлгю, къалай юлгюле кёргюзе элле, бир айт. Юлгю къалай эди? Ол заманда не только биз, болгъан семьяда ишлеп джашай элле. Ну, ишлеген ол эди: юй джумуш, малгъа къарагъан, бачха этген, къызчыкъла джюн ишлеген. Ма, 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 джюн ишлей элле. Бусагъат энди бу джюн иш къалгъандан сора каждая семья этеди, джюнню ишлемеген. Алай мен да этгенме. Чындай эте элле, кофта эте элле, в общем, ол эди. А бусагъат энди ол къалгъанды, вот я не вижу, что кто-то так. А сейчас цеховики же вот эти, ол объёмка. Трикотаж эте элле да. Трикотаж. А так ол бурунгуча урчукъ ийирген, джюн этген къалды. А раньше делали, бабушкала зат да ийире эди. Къаллай урчукъла, къол урчукъламы? Анамы аякъ урчугъу бар эди, былай чархы бла. Бизни аннячыкъ да ийире эди. Она, знаешь, ма бу 3 джыл, 4 джыл менден кетгенли бери. А так ийириб тура эди. Энди где хорошо, къайда плохо. Эте эди, соседскийчиклеге да чындай да эте эди, сууаблыкъгъа барысына бериб тура эди. Сууаблыкъгъа бериб. Джюнченчикле, зат. Всё делала, старалась. Энди билгенчигине кёре. Къой, энди хречик этесе дейди да. Бармакъчыкълары да къурт да, былайчыкълары, вот это, у неё пальчики да къурчукъла. Сора ийнелени, ну чтоб булджунур ючюн, мында да этиб турду 3-4 джыл анда. Даже эгечим эшгенчигин сёгюб перевязывала. Но мы ей не говорили, айтмай эдик. Игичик этесе дей эдик да къоя эдик. Энди ма бу джыгъылгъанлы последний джыллада унамай къойду Фатима, совсем керек тюлдю деб. Ансы бош турмай. Машалла. Мени анам да 83 джылгъа дери джюрюмегенликге орундукъда олтура эди да. Бир 4 джылны, 5 джылны да ауруб тургъанды, джюрюялмай. А этгени, кёб джылны аллай джаулукъла эте элле, анамы джаулукъларын айырыб ала элле эгечинден. Крючок бла. Молодец. И сора кёзлюк киймей эди. Да, киймеген бир кюнню да. Анам да алай эди, сейир да. Бир кюнню да киймеген кёзлюк. Бу 94 года ей будет. И слуху да, Аллахха шукур, эшитгени. Машалла, машалла. Энди, Аллах, билемисе, иммунитет хороший. Иммунитетге къарачайча къалай айталла? Билмейме. Вот иммунитет. Джашау чархларын, билмейме, къалай айтыргъа. А так, ма, кеслерине алай айталла да, джилиги къаты дегенми дейле? Алай, ма тюз айтдынг. Сары джиликле, къаты джиликле. Сора эслиле. Эслиле. Мен сеннге айтайым, ма ковид болду дунияда, Аллах. Джарлы миллет кёрдю къыйынлыкъ. Бир адам да ачымасын мындан ары. Сколько, ненча адам ёлдю, кёрдюнг да? Ой, ой, ой. Ма бу юйде келин да, къарнашым зат да бек ауруса была да, бабушка аурумады. Ту, машалла, бир къарачы. Ала ауруса, ала къоркъуб, сиделкачыкъ да бар эди ол заманда бизде. Анда даже, студенткачыкъ эди да, келтирмей къойгъан эдик къоркъуб, ну чтоб не принесла ковид деб. Ну была ауруйла, была ишге джюрюйле, хай, школда келин завуч, немеде, анашында, былайда. Ала, может, там, ну, в общем, эки-юч кере да бердик, нету деб турдула. Ту, машалла, ту, машалла. Ни температура, ничего. И ол, билемисе, ма, бизни... Иммунитетге ийнанама энди. Вот это. Бери къара, ма бизни туугъанла да. Энди биз да уже адам арасы болгъанбыз да, ну была бизге аналалла да, меннге да 73 джыл, тёртюнчю бара турады. Меннге да 66. Аны айтханым, бизден эсе была эслиледиле. Конечно. Анам джукъ, бир джукъну тайдырмай эте эди бир. Учкуланда ол ол джанына баймакъ кие эди, бу бу джанына кие эди. Аны шалбары былай эди, аны чубу былай эди, кет аны деб, адамланы эсгериб, хапарларын эте эди. 60 джыл ётген адам ётюб, аланы эслеринде. Меннге сор, тюнене, Байдымат, не къабханса десенг, билмейме дерикме, билмейме, унутхан этеме. Эсинде да. И ни одну не пропустил. А не ючюн? Сагъыш этгенме да, ма хауа, тау хауа бир, таза суу эки, а къабханлары эм кёб айран, бышлакъ, алайды да, айран, бышлакъ, сют, сют башы. Ма аллай затла, эт. Конечно. А бизни ма, чабдыкъ, тюкенден очукъну-бучукъну алдыкъ. И всё. И сора информация, ма бу кёб информация башыбызны къатышдыргъан этеди. Андан аман да бири джокъду. Адам душевно джукъламаса спокойно, это уже всё. А была ишлей элле да, джукълай элле да. И у них другой забота, къралыбыз тынчлыкъ эди. Джукъум джокъду. Биз немеде джашай эдик, как оруслула айтханлай, как у папы за пазухой деб джашай эдик да. И вот, бусагъатда уа биз хар, ма, ол бир кюн Пригожин немеси болду, аллай. Сколько мы нервничали. Джукъламай чыкъгъанма, тюнене да, бюгюн да, бюгюн да. А это всё стресс. Сахарный половина народа из-за стресса. Раньше как люди... Кёремисе, аны ол шохай болуб, эм тамада бла шохай болуб, и дагъыда анга келгенине къарачы. Сёзден, не этериксе? Билмейбиз да. Оноу этмейбиз. Канал бирер тюрлю информация айтады да, кому, къайсы ийнанайыкъ? Барысы да игиди, бизге деб кюрешелле да. Мы хотим, чтобы мир был. Андан башха биз... Хар бири мен тюзме деб сёлешеди. Не этейик? А биз ишчилербиз, биз къулларыбыз, Аллахны къулларыбыз, ауузларыбызны тыйыб ишлерге керекбиз. Бизни къралдан кючлю бармы эди? Бек иги къралыбыз бар эди. Мен кесибизни къралны бирине да миннет этмейме. Мен да. Америкагъа барамыса деселе, барыб тюлме. Мен ма былайдан тебериб тюлме. Мен тебериб тюлме Къарачай шахардан. Мен кюсеб, 30 джылны кюсеб джашагъанма Къазахстанда, Къыргъызстанда. Джокъ, анда бесплатно беребиз деселе да квартира, бармайма дейме. Барыб тюлме. Мен былайда тургъан джеримде турама. Мен да алай айтама. Энди молодёжь не сюйсе да эте болур. А лично моё мнение, мен барлыкъ тюлме джукъ да. Ма кесибизни джерибизде аман эсек да, иги эсек да, къайдан къалай болсакъ да, былай. Къайда окъугъанса дединг? Я на физмате. Физматда? Охо. Теорема Пифагора къалай эди? На все стороны равны деб. Пифагора штаны во все стороны. Ма алаймы эди? Алай эте эдик биз джаш заманыбызда. Это так. Ол тема бла ишледингми да? Ишлегенме, а потом ещё я работала воспитателем. Къайда? Неме, детский сад «Мишутка» бар, КЗК. Анда да 10 лет, потому что квартирный вопрос был, тогда же строились кооперативные квартиры, правда, на перестройку попалась потом, тохтаб алай къалды бизни стройкабыз, заморозили, в смысле. Начали строить. Шестой, седьмой этажда. По сей день висит вот там. Ол немеде болдуму? Доттаевни юйюню аллында бир бар, панельный. Ма ол висит. И ма, къалай иги болду эсгертгенинге. Ма бизни шахарда, гитче шахарда Доттаев, сау къаллыкъ, кеси ишлегенди талай этажный юй, бир омакъ, машиналаны да тизерча салып, аллай юй этгенди. Стадионну къатында. А ненча, джетимиди юй, тогъуз этажный, сегиз этажный, Ташкёпюрге бара, Братсыгованы къатында ол омакъ юй. Хо. Нек этмейле? Ну, этерге керекди да, джан ауруса тамадала, нек этмейле? Эм башындан тамадала, бу юйлерибиз немеле болуб, къалай айтайым, энди ала даже джарарыкъмыла, я не знаю, они ж много лет стоят без ремонта. Джаууб юслерине, къар джаууб, джангур джаууб. Это опасно, не знаю. Ну, например, башындан эки, да къырал оноуун этмейле. Ким этерикди? Ким этер? А была энди частникле кеслери этелле, а бусагъатда частный стала, неме, байламады. Да киши джукъ этмейди. Этеме дегеннге да бермейле этдирирге. Производство. А там уже энди Мадут Тайпбеги юйле береди дейле, мен ичине кирмегенме, но там мои знакомые получили дейле. Энди ма алайда да Дом культураны къатын, третий школа. Алайда да бир юй ишлене турады да, дагъыда бирин кёргенме. Андан сора джокъду, джукъ этилмейди. Бир джети атылып турады, заводларыбыз атылып турады. Ол заводдан къалгъанла инструментальный да, КЗК да къалдыла. Ол Каменномостха баргъан къалды, там же кирпичный. Вот наш стоит. И ещё один какой-то там сзади, вот, немеде, «Фотон» заводда строится делле. Энди къырал, это не только дом, это чепуха, къыралыбызда кёп да. Тынчлыкъ бир болгъай, тынчлыкъ бир болгъай. Мы готовы жить спокойно, кесибизни юйледе да, что есть. Готовы жить в шалаше, кусочек хлеба и вода, но чтобы был мир. Мир, мир. Энди къарачай тилге кёчебиз, и хапар айтаса. Къалай тюбегенсе, къалай таныгъанса баш иенги, бир айт хапар. Баш иеми. Аны племянницасы мени бла окъуй эди, Джанкёзова Лиза, вот она нас познакомила, и встретились мы так, она была. А бир айт, как это было? Он тоже выучился, раньше по распределению всё было, так, поэтому. И это, он закончил сельхозакадемию. И работал на МТФ, Калмыкияда. Калмыкияда? Он там работал на МТФ, он зоотехник. Тогда же по распределению было, да? Алай эди ол сагъатда. И вот я тоже туда уехала, там работали вот четыре года. Потом у него служебный неме, там катастрофа, авария болгъан эди. Авария болуб? Служебный неме бла. Ол гололёд был, это было. Это Ну, эки джашчыкъ бла, я вот сама воспитала детей. Аллах рахмат этсин. Аллах, Аллах, ну, Аллахха шукур, дети спокойные, мени насыбым ала болуб эди, что послушные. Выучились, один химбио закончил, два красных у старшего у меня, два хороших диплома у младшего. Ту машалла, ту машалла. Главный инженер ма былайда. Къайда ишлейди главный инженер болуб? Мапсатлада. Неме заманда бир этдик да, главный инженер теплосетей болду, Джангёзов Асан. Старший былайда да, къарнашым бла ишлейди, анда да ишлейди. Машалла, машалла. Энди менден салам айт. Саламынг узакъ болсун. А, кстати, кстати, мен ишлеб ол сабийле джаратылгъан юйде. А, старший. Къайсысын бёлегенме? Старший, Аслан. Асланнга салам айт, къайда ишлейди Аслан? Там родился. А, старший. Аслан именно, которого я пеленала. А, он вот один, сен кёрген эсенг, это старший был. Охранный немеде ишлейди бусагъатда. Къайда ишлейди, охранада? Охранный системада ишлейди бусагъатда, аха. Салам айт, машалла. Саламынг узакъ болсун, кёб джаша. Вот, энди биракъгъа, вот, къарачайны адетлерине бир кёчейик. Бурун заманда киндик ана деб болгъанды. Киндик ананы сыйын къалай кёргенле? Той этселе, сабий ёсед да, той этселе, джылынамы, башындан немеми, тишми чыгъар, киндик ананы чакъыргъан, чакъырыб, саугъат бергенле. Тохта, хо, деб, барыб, сайлаб саугъа керекди. Андан сора киндик ана деб, юйленсе, неда школну бошаса, тойчукъ эте элле да, былай олтуртуб, киндик ананы чакъыргъанла, бу сени киндик ананг деб. Ма не ючюн унутулуб барады, не? Аны не ючюн айтама? Ол адетди. Адетди дейле. Бешикге салгъан сагъатда киндик ананы чакъырыб, алай бешикге салгъанла. Больницала болмагъанла, ведь юйде кесгенле да киндикни. И вот бусагъатда акушерия, ма сен, допустим, многих резала сен, киндик анаса кёб адамгъа. А юйде этгенлеге ол адет этиб тургъан болур элле. Больница зат болмагъанлагъа. И вот, бир къысха назмучукъ. 2000 киндик кесдим, 2000 джулдуз джанды, 2000 алгъыш айтыб, анча бир сууаб алдым. 2000 алгъышыма 2000 джол ачылсын, 2000 адамчыгъым анча бир къууанч джайсын. Амин. Так что аланы ичинде, ол 2000 балачыкъны ичинде сени да джашчыгъынг, мени да джашчыгъым. Ту машалла. Да, машалла. Шо бир айтма, адетледен кёчебиз энтда адетлеге. Бу киндик ананы юсюнден айтдыкъ, аны магъанасын, аны сыйын. Хар сабийни талай анасы болады. Кел, аналаны санайыкъ. Туугъан анасы бир. Къайын анасы эки. Къарт анасы юч. Ол, ала да тёрт болалла да, тёрт. Киндик ана беш. Тохта, энтда къалай саны, ёсдюрген ана болады, алты, ещё какой-то ана болады, джети ана болады. Аланы барысыны бир тюрлю, бир тюрлю сыйын кёрюрге керекди. Кёрюлмейди. Унутулуб барады. Барыбыз да бир тюрлю, къалай айтайым, шаблонла болуб барабыз, бирчала. Испан къозучукълача. Биз къралгъа кёре болабыз, Байдымат. Зато барысы да. Ну, не ишге къралгъа деб неме этебиз? Огъай, къралгъа кёре болады. Ну, къалай къралгъа кёре? Къалай айтайым, биз аллай адетлени этиб олтуруб турургъа заман да табмайбыз, сабийле ишлеген этелле, туудукъла, джумуш, хар не къыйын бусагъатда джашау. Бош айтаса, алай табыракъды бютюн. Огъай, энди аллайланы этиб турлукъ эдик, немебиз болса. Но, во-первых, возможность да керекди, аллай ачха-бочха да болуб. Ишлемесенг, бусагъатда, Байдымат, ишлемеген джокъ. Барысы да занятыйле, сёз ючюн, вот келинле да, джашла да. Мен ангылайма. Барысы да. Олечка, всё равно адам керти кёлю бла, мол, миллетни тин байлыгъын, адетлерин сакъларыкъ аллай адамла барла. Бир кёбмю керекди? Кёб керекди. Например, 10000 сом, 10000 сомгъа хар затынгы этиб чыгъарыкъса. Этериксе, этериксе. Хы, атын айтдым, просто, ханкъатада. Элде да уже джюрюмейди да, аны ючюн этилиб бара. Хы, унутуб. Вот аны ючюн айтама. Энди къарачай адетледе бир шо бир къайсы адетни бек джаратмайса ма бусагъатда? Эсинге тюшюр да. Къаллай келин барды, кёрдюгюзмю? Къойдурады деб къоркъуб, къучакълай турады къайын къызын. Так, энди болуш къайын къызынга адетлени юсюнден, ма бу тойланы юсюнден. Ушакъ этчигиз экигиз да, ючюбюз да ушакъ этейик. Тойлада да, рестораннга баргъаннга да огъай демейме. Анга джаш адамланы, джыйынны элтсинле, ариу той этсинле. Алай а ол аталаны, аналаны баргъанларын джаратмайма. Атасы бла анасы къараб тургъанлай, къызыны ауу алыннганын чынг бек джаратмагъаным олду. Андан сора джашны атасы бла анасы къараб тургъанлай, кюеулюк кёрюннгенин джаратмайма. Аны да чыртдан да къарачайлылагъа келишгеннге санамайма. Адетге. Адетге. Андан сора, ну, энди бу тортну, ол бизни миллетге чыртда келишмеген зат. Бир айыпды, не, ол кесиб, ол келин ауузларына узатыб арадан. Тортну джаратмайма. Энди бусагъатда мен да баргъанма талай тойгъа, бизникиледе гокка атхан кёрмегенме. Но бусагъатда бу Инстаграмда, немеде кёргюзелле къарачайлылада да келинни бу гокка атхан адетин. Аны да джаратмайма. Ой, бир кёргенме, ол сёзюнгю бир унутма. Гокка, неме, джоппуну атханды бир къыз. Я Аллах, бир-бирлерин тюйюб, полда ма алай лазают, неме, ресторанда, полда сюркелиб, Инстаграмда кёргенме. Бир-биринден неме этиб, чачларындан тутуб, ол джоппуну алыр ючюн къолуна. Ол бедишликге бир къара. Кюлкюдю деб тура болурла, но ол кюлкю тюлдю. Некрасиво. Келди эсе тут, по крайней мере. Огъай, ол бир джаны бла келинни атханын джаратмайма. Экинчи джаны бла ол къызланы ол гоккагъа чабханларын джаратмайма. Андан сора энди, къайдам, той-оюн этилгени ариу болады ресторанда. Келинни ёмюрден бери да къарачайлылада ау джаулукъларын къарт адам алгъан, тиширыу алгъанды. Ол юйюрню тамадасы, къарт ана бар эсе, къарт ана, къайдам, къарт ананы эгечи, къарт атаны эгечи, алай. Бусагъатда энди ма бу арт кёзюуде кёрмейме, джашла алгъандан сора бир кёзюуде тёрт мюйюшюнден тёрт джаш тутуп. Секирип, секирип. Да ненча тюйюш этдим. 5-6 джылны кюрешдим да, не затды бу деп. Къуру мен тюл, бар элле аллайла. Нек мени келиними тёгерегинде, башындан джаулукъну эр кишиле нек алыргъа керекле? Танымагъан, билмеген эр кишиле ол джаулукъну алгъан. Энди, мода деп. Хо, къызла тепсеселе, бу не эсе. Къызла алып, ол къарт адамгъа берселе. Бермесинле къызла да, къарт адамны сыйын кёрсюнле. О бизде джюрюгенча, ресторанда эсе да ол къарт адам алсын ау джаулукъну. Ана. Ресторан игиди ол кенглиги ючюн, джерлери ючюн, тепсиле салынып, къайдам, 200, 300 адамны, не уллу юйде да, сам бир бек уллу юйде сыйынныкъ болур аллай бир адам. Сора кёпдю да иши, тюзюн айтсакъ. Алай да. Сора ма бу ресторанлагъа нек баргъанларын энди ангылай турама. Тюзмю ангылайма, бир тюзетирсиз мени, тюзетдирлесем сёзюмю. Къаллай бир шуур этерге керекди. Къаллай бир неме этерге керекди. Аны барысын да этер ючюн талай группа болуп ишлейле ол ресторанлада. Ну, ма джаш адамла, сёз ючюн, мен ма кесими юйде келинледен къарап айтсам, ресторанда свадьбаланы джараталла. Не ючюн? Маникюр этип, омакъ болуп баралла. Хо, омакъ болуп баралла. А юйде той болса, ол джумушланы бютеу да кеслери этерик элле да. Джумуш этерге сюймейле бусагъатда. Хо, сюймейдиле. Ну, энди джумуш уллуракъла да этедиле, алай болгъанлыкъгъа, джаш адамла ресторанны аны ючюн сюедиле. Байдымат, ща я тебе скажу, бурун тойла ыйыкъла бла баралла. Хо. Ыйыкъла бла. Ыйыкъла. Бир айны алгъа хазырланалла. Халвала этип, къыргъачылла этип, аллай этле биширип, а бусагъатда аллай эте турургъа аллай заман джокъду, неме, Байдымат. Потому что адамла ишлеген. Ишлеген этелле. Сёз ючюн, ма бусагъатда къырал ишни сен бир кюнню пропускать этсенг, объяснительный джазаса. Да алай, да алай. А сен, ресторан, во-первых, вот время экономит. Ол да неме, Сен заман. Хар затын да анда этелле. Бир кюнню ичинде. Допустим, бир ыйыкъны хазырласанг, сен да этериксе. Оформлениени да этериксе, немени да этериксе, халва этип да саллыкъса. Кюеу да алайда кёргюзелле. Потому что адамланы ишлери, ма энди сёз ючюн, двоюродный, троюродный брат, билесе. Ишге чыгъалла сразу. Бермейле ишден кёп неме, заман. А сен алай бир айла бла свадьбала эте турургъа, бурунча къурманлыкъ. Заман джокъ да. Кесип, бир кюн къызны чакъыра, бир кюн болушдан чыгъара, бир кюн кюеуню чакъыра, А бешге, ресторанда бешге салгъанны джаратамысыз? Бешге да бёлейле. Ол да, билемисиз, заманнга кёре. Свадьбаны этсенг, анда не этмезге керекди? Всё, алай болуп барады. Сабий сёрюн юйюнде этерге керек. А сабийни юйюнде мал кеселле да, туугъанлай. Бир кере мал кеселле, эки кере мал кеселле. А ол адетди. Энди джууукъ юйюн чакъырып, ариу сыйлагъан. Ангара чарлар чакълы уже. Потому что келинни юйге келтиргинчи рестораннга элтелле, кёрюрсюз. Вот так. Бир къауумла эшитип, бизни тюклерибизни джыртмагъа элле. Мен аны тюзге санамайма. Тюз болмаз. Рестораннга элтелле. Вот ол терсди. Рестораннга элтир эсенг да, ол кюн барын да этип бошап къояргъа керекди да, сен айтханлай. Ол эки-юч кюнню, суббота, воскресенье, къайдам, бир эки-юч кюнню этерге боллукъду да. Этелле, Фатима, алай тохта. Ал кюнюнде юйюнге келтир да. Ол къурманлыгъынгы да эт да. Ол келин да ол юйде бир кече да бир къалсын да. Кесинги адамларынг бла да, ма былай, хо. Ол юйню адамлары, хо. Самый близкийле. Андан сора экинчи кюн рестораннга бара эсенг да, экинчи кюн бар. Ол кюн алайдан юйюнден алып рестораннга элтип, аны алайда хар нени да этип, тындырып, аны да бошап къойгъанлай. Ма джашланы чакъыраса, машинала. Ол кюн ала келин ала полностью баралла. Экинчи кюн юйюнде къалды. Экинчи кюн да келмейди, экинчи кюн десенг, эки шай эм болмайды, Фатима. Сен ангыла. Олду проблема. Мен ангыламайма. Ол свадьбагъа ол джууукъ адамла, сёз ючюн. Ол юйню ичи, просто алай, двоюродныйле, къайдам, ол джууукъ адамла. Эки кюнню, ыйыкъла бла свадьбала этип да тургъанла, а энди хотя бы ол эки кюнню свадьба этерге боллукъду. Мен акъылымда. Ойла бла, Фатима, энди ма алгъаракъда ушакъ этдик да бюгюн, неме, джашларыбыз, ма, баш иенг да айтып, заманда юйленмей, 40 джылда да, 50 джылда да джашчыкъла болуп айланалла. Мен да ол тема бла кёп сёлешеме. Вот мени акъылыма алай келеди. Ма, сиз хо дейсиз да ресторанлагъа. Хар бирини да болуму джетип, ресторанда этерча тюлдю эр кишиле. Сёзден, а къызларыбыз алай излейле, мени ресторанда той эт дейле. Бир-эки джаш, юч джаш, тёрт джаш ушакъ эте, ма бу арт 5-6 джылны ичинде, Байдымат, неге алмагъанымы айтайым, дейди. Ресторанда, дейди, мени, дейди. Ну, тюзюн айтайым, энди айыпсыз юйде эталлыкъма, дейди, тойну. Рестораннга къарыуум джетмейди, дейди. Ол да, мен аны да немеге санамайма. Айыпмыды ол? Нормальный къызчыкъ болса, ол аны аллай причина салмазгъа керекди, я так считаю. Не башхасы барды, юйде да, ресторанда да, ну, ма алай айтады деб. Болсун. Огъай, ол анда тюлдю причина, къалай. Ансы ресторанда танышма, мени племяннигим, Розаны джашы, эшитгенде, экеулен свадьба этдиле, анда къызчыкъ бла джашчыкъ танышыб уже. Ала да къайдан бир ресторанда бир алай этдиле. Ол просто энди аллай къызла, ол именно анга акцентировать этген къыз, это, значит, джокъ эсе джашны возможносту, бу сизге кетерге керек. Тукъум тамадаларын джыйыб, айтыб кюрешелле да, бусагъатда бир къарыу боллукъ эсе. Бусагъат. А так терс элле ол немеле, понятие. Кёремисиз, ма миллетибизде, мен да кёб кере айтама, кёб, кёб, бюгюн, бюгече да айтханлай турама. Заманда юйленмей джашларыбыз, къызларыбыз, миллет саныбыз аздан аз болуб барады. Къарачай-Малкъарны бютюн да. Не ючюн? Бетсиниу тойлалла. Мен, ма мен деб, былай, къалай айтайым, адамланы сейирсиндирирча деб, джанларын, санларын аямайын, ишлеб, Сибирь, Север, Къытай, неме къоймайын, кесим да алайым, сатыу бла айланыб, сёзден, ол сумкаланы эсиме тюшюрсем, аш санларым зылдайды. Куликово поле къайда болгъанын билмейме, историядан билеме. Алайгъа баргъанма, дырын-дырын эте бир неме бла, поезд бла. Къачыб кетгенме, сумкаларымы да алыб. Я Аллах, эгечлеча бир-биригизни сюйюб, бир-биригизге къысылыб. Машаллах. Узакъ ёмюрню джашагъыз. Эй, къызла, энтда, ма, ол саныбыз ёсмеген. Бир бек къыйналама. Не ючюн? Мен да ол балабакъ деб, ана бол деген, роддомгъа ана бол дейме. Анда кёб джылланы ишлегенме да, бурун заманда сабийлени бёлесем, арыгъан эте эдим. 20-30 сабий бир кереге бёлеб, аланы да арбачыкъгъа салыб, аналагъа элтиб берген эте эдим, эмиздирирге. Ну, кюнюне сегиз кере, 3 сагъатдан 3 сагъатдан кере, джети кереми эди. Бусагъатда ол Анаболда эгечим гинеколог врач болуб ишлейди, Бахатат Сейтмазановна деб. Ол мени эгечимди, менден гитче, 2 джылгъа. Сорсам, ненча сабий барды деб сменада. Экичик. Ненча барды? Юччюк. Ненча барды? Бир да джокъ. Ненча барды? Беш. Некди алай? А вот некди алай, энди айтайым мен. Къызларыбыз заманда эрге бармайла, бир къауумла, нек? Кюбюр джыябыз деб, бир. Экинчиси, эм аман не затды причинасы? Хар бири министр болургъа излейди. Хар бири институтда ишлерге излейди. Институтну бошаргъа излеб, бошасын, ол тюлдю магъана джашауда. Ангылаб, заманда эрге барыб, институтну бошарыкъла. Къайдам, Кремлде ишлерикле, ол башхады. Заманда ана болайым демейле, эрге барайым демейле. Окъуюкъ дейле, аналары да, огъай, бу окъусун, къайры, бирине айтама, айтыб да турама, энди башха пример да айтайым. Бир къызны айтдым, анасы: «Къалай айтдынг простой джашха мени, ма бусагъат, ким дейди, кандидат тюл, профессор боллукъду. Къалай айтдынг аны?» — деб, менден ёпкелеген этген эди. Профессор да болду, къартчыкъ болду. Кишиге эрге бармагъан. Ма ол къызы уже, бусагъатда кёре турама, анасы ёлгенди. Менден бир 2-3 джыл уллу эди, ёлгенди. Джаш, простой шофёр джаш, эки сабийи барды. Джашайды. Простой джаш. Аны айтханым, бусагъатда къызла сайлагъан этелле. Къарамайла. Осу джокъду дейле, бусу джокъду дейле, эки этаж юйю джокъду дейле, ол джыр да бир бар эди, эки этаж юйю ары-бери деб, машинасы аллай, быллай деб, сёзден, керти кёлюм бла къарагъан этелле. Неге эсе да ол окъуу деб, бир тиширыу да ма кёб болмай сёлешеме да, ой, эри, кел, къызынгы бир иги джашха берейик дейме да. Окъуй, тохта, аны уже ма эки диплому барды, энди юридическийни бошай турады, дейди. А юридическийни бошаргъа 30 джылдан артыкъ боллукъду. А тиширыуну чархы алайды, 30 джылгъа дери ана болуб бошаргъа керекди. Бир эки-юч сабийни дуниягъа джаратыб, ол энди сабий къураргъа излейди. Ол тюзмю, сиз ангылагъан кёре? Сен айтхан тюздю, Байдымат. Мен да, ну, 24 джыл болсун, озуб кетсе, 5 джыл болсун. Андан къалса, энди атам, анам ойлатамы элле. 23 джыл болса, къызынгы, джашынгы да къайгъысын этиб тебре дей элле. Экиси да кетгенле, хай. Хаманда ол эди сёзлери. Ол заманда, Къарачайда сёз бар да, терекни да чакъгъан заманы болады деб. Мен сартын, сен айтханча, 30 джылгъа дери. Ол джаш заманында сабий да ёсюб, анга ала кеслери къарагъан къой энди, ол анда бар. Мен туудукъларымда, биягъында да айтдым. Уллула энди бири школну бошайды, бири институтда окъуйду. Мында сабийле да сегизинчи, бешинчи классларын бошаб туралла. Ол уллулагъа болушалгъан эте эдим, къарыуум джетген эте эди. Мени да алай бир джылым ёсер эди да, мен ма бусагъатда энди алагъа болушаллыкъ тюлме. Ол да бар. Къайдам, ол кеслери джашлай ата-ана сабийлери ёсюб джетсе да игиди болушургъа да. Не джаны бла да, миллет да юйрерик эди. 30 джылдан атлаб барса, бир сабий, эки сабий къурады, аны бла болду. Аны да къураялса. Аны да къураялса, кёресе да, саулугъу болгъан да, къайдам, азды. Къызла огъунакъ, джашла да, бусагъатда джаш тёлюню былай сыфатлары сау айланнганлыкъгъа, чархлары, ич дуниялары башха тюрлю. Не ючюн? Ашдан, хауадан, ашдан, суудан ала бир тюрлюлелле. Ма бизни ашыбыздан, суубуздан сабий къуралмай къалыргъа да болады. Бурун заманда, айтама да, ма ненча сабий, 10-15 сабий табыб тургъанла. Не джаны бла да, хар не заманда этилсе, къызла, джашла, заманында миллетни ёсгени да тюзеллик болур эди. Энди къуру ма школлада, биягъында айтдыгъыз, устазладан да зависит этген затла да болурла. Алай а къуру андан тюлдю. Школлада къарачай тил дерслени Шаповалова ишлеген заманда. Ирина. 5-шер сагъат эди дерсле. Родной. Энди ма бусагъатда 3-ге тюшюрген эдиле. Анда кёбюсюн 2-ге тюшюре туралла. Ма бусагъатда 2 сагъат ана тилде? 2 сагъатха ма бешинчи классла, эндиги джыл, ма быйыл да 2 сагъат эди. Энтда 2 сагъат болду. Мындан ары да энди класслада алай бола барлыкъды, дейди. Ол 1 сагъатха устаз не зат этер сабийге? Ол бири, юйде сёлешилмейди, ол экиси. Садикледе сёлешилмейди. Садикле бла школ кюреше эсе, юйде да кюрешилмейди. Кесибизни тамадаларыбыз да аны чырт да сагъыш этмейин, ол сагъатланы джашауда адамгъа керек болмазлыкъ дерслеге берилелле, къарачай тилден алыныб ол сагъатла. Ол сагъатха устаз джукъ эталлыкъ тюлдю. Анга бары да кюреширге керекдиле. А къалай, ма ол сагъатла кёбюрек болурча не этерге керек бизге, Гечим? Мен да аны Министерство образованиядан. Келигиз, женский движение этейик да, сиз, неме, ну, джунчуй эсегиз, мени башламлыгъым бла къол салыб, джыйыб. Ана ол этиле турады бусагъатда. Машалла, сора. Джукъ эталлыкъ эселе. А ол бары да, бары да бир-бирине неме болады. Сёз ючюн, ма дерсде, мен ма къарачай тилден дерсде, английский языкда словарная работа тынчды, къарачай тилде дерсде словарная работадан эсе. Бир гитче хапарчыкъны неда сочинениячыкъны джаздырыр ючюн досканы толтураса словарная работа бла. Сабийле тюз бош затланы атларын айтыб сёлешалмайла. Ол бары да джашаудан да бола, ма къышны юсюнден бир сёз джаз десенг, кесибизни сабийле ёсген заманда учаргъа бара элле, къар джуммакъ ойнай элле. Бусагъатда сабийлени эшикге чыгъаралмайса. Телефонну къоюб, эшикге чыгъыб, къар джуммакъ ойнаргъа, учаргъа излемейдиле. Тюз айтаса. Бары да бир-бирине келиб барады. Бир тюрлю болуб барады джашауубуз. Системагъа кёре. Арбазлада сабий ойнаб да кёрмейсе бир-бирде. Сабий орамлада къалай эди, къычырыкълаб, футбол ойнай эди, волейбол. Къралны немесине кёре болады да, системасына кёре. Сёз ючюн, телефонла болмаса да, бек чыгъарыкъ элле ары. Хар сабийни бусагъатда гитче туугъанлай да тыярча къолуна телефон берелле да. Я Аллах, ол неме, тюнене къарадым интернетде. Бир къызны къолундан тартыб алады да анасы, урокларынгы эт деб. Бир затны алыб, башына, башына уруб башлады анасын. Ёлтюргюзден къалгъан, неме деб. «Отдай, тебе говорю, отдай!» Можно я скажу даже по-русски? На мать кричит: «Отдай, сука, я тебе сказала», — деб. Сабий, настолько нервная она была, телефонсуз как это так? Зависимый болуб турады да, ол зависимый болуб турады да, поэтому так и реагирует на телефон.